السلام علیکم سنگت آک، انت حال احوال؟ نما خوش ارے، خیر ءِ، اللہ جوڑ کن مین، اللہ سلامت تخ نمے۔ سنگت آک، اینو نن ہیت کرون کہ واٹس ایپ ہرا گروپ ارے، اونا تصویر ءِ بار بار ممبرک چینج کیرہ، ایڈمن پریشان ءِ کہ وٹو آ اونا گروپ نا تصویر ءِ چینج کیرہ، کہ نن تینا گروپ ءِ ہرا سیٹنگ ءِ کین تاکہ ایڈمن آن سوا پین کس او تصویر ءِ چینج کننگ کپ۔ صحیح ءِ، اگر نم ننا چینل آ پوسکن بسونرے تو ننا چینل ءِ ضرور سبسکرائب کبو اور بیل آئیکن ءِ ضرور پریس کرے تاکہ ہر ویڈیو نمے بآسانی اٹ ملے۔ صحیح، اور نن اسہ واٹس ایپ چینلس بھی جوڑ کرینن۔ صحیح ءِ، اونا لنک دا ڈسکرپشن اٹی تسنٹی، ہمودے بھی فالو کبو، ٹھیک ءِ۔ چلو نن کانہ تینا موبائل نا اسکرین آ۔ داسہ نن تینا بسنن موبائل نا اسکرین آ۔ صحیح ءِ، ننے کل آن مست کروئی انت؟ کل آن مست ننے کروئی ءِ تینا واٹس ایپ ءِ اوپن۔ صحیح ءِ، نن تینا واٹس ایپ ءِ اوپن کرین۔ اوپن کننگ آن پد نن دا ننا گروپ ءِ، صحیح ءِ، دانا ایڈمن ای اٹ، صحیح ءِ، صحیح ءِ۔ دادے نن کون اوپن۔ اوپن کننگ آن پد دا نن زی آ کلک کون تا۔ زی آ کلک کرین تا داسہ بون نن گروپ سیٹنگ آ، صحیح ءِ۔ صحیح ءِ، داسہ بسن دا سیٹنگ آ دانا۔ داسہ زی آ انکو ہرا دانا سیٹنگ ارے، ایڈٹ گروپ سیٹنگز، ہندادے نن آف کون۔ دادے آف کرین گڑا بلے اخہ ممبر دا گروپ ٹی اریر، او اسٹ بھی دانا تصویر ءِ چینج کننگ کپک۔ صحیح، نن دادے کرین آف۔ داسہ کس دا گروپ نا تصویر ءِ چینج کننگ کپک، ٹھیک ءِ۔ ہندا وڑ اٹ نم تینا انت واٹس ایپ گروپ نا سیٹنگ ءِ کننگ کیرے۔ صحیح ءِ، ٹھیک ءِ۔ اگر ویڈیو پسند بس نمے تو مستی ضرور شیئر کبو تو صحیح ءِ، ٹھیک ءِ۔ چلو، اللہ حافظ۔